Kon yơk bah jêng ma khân păng. Geh du nar gâp rngot jêh ri tât nar i Nôel. Păng jă gâp njrŏ ngih brah nar Nôel. Gâp kah gĭt mŭm ăp năm ngih brah tâm ƀon hên vay njrŏ đŏng nar Nôel. Gâp geh nau rngot jêh păng lah: Ơi kon, gâp gĭt may rngot, may srôih. Lah dơi, may srôih nti nau brah ngơi. Kah du nar ngơi gâp sĭt ma Krist ta. Tâm pô ƀon ta mŭt si kơ vong ta nây jêng ma Krist. Ăn gâp măt jŭn năm đŏng. Măt jŭn năm ta nây Krist jêh ri tât he sĭn ta. Ơt ma nar aơ oh nur oh nô he. Tâm bơh năm he tât tâm bri mi a, aƀă oh nô he nar ngăn ta run bơh sa. Nơm i tâm tât nây. Tât aƀă đŏng mâm bơh, aƀă oh nô he. Ma hôm ôh kơt he vay ŭch kơt a dơh. I nô he vay ta run ndrel a dơh. I grep grep mâu say. I va he, i oh, i nô he vay run jum grep grep a dơh mâu say. I nra êng nơm êng trong. Êng nơm êng nau ŭch, êng nơm êng nau hăn. Ueh đŏng. Ƀiălah nar aơ oh nur oh nô he. Chuat hăn hôm tâm Kôranh Brah he mâu dơi ôh. Ri he saơ tâm i ndrel tal nguay ta a he uănh ndrel tal nguay. Chuat hăn hôm tâm Kôranh Brah ăp nar. Mâm rnha lah chuat hăn tâm Kôranh Brah? Thế nào là bước đi trong Chúa? Geh âk phung he nra nau chuat hăn tâm Kôranh Brah mâu gĭt năl. Geh âk knŏng phung oh nô he vay gĭt lah chủ quan rằng là mỗi người chúng ta, chủ quan chỉ là đến nhà thờ cũng là bước đi với Chúa mỗi ngày. Nhưng bước đi với Chúa như thế nào, cái đó mới là quan trọng. He gĭt ta mâm he geh ma lah, he lah ta mâm rnha lah hăn chuat tâm Kôranh Brah. Nau chuat tâm Kôranh Brah nra gâp mĭn lah geh oh nur oh nô păng vât, geh oh nur oh nô mâu vât ôh. Jêh knŏng hăn tât ngih brah rbŭn, jêh rbŭn sĭt. Khân he mâu khay gĭt đŏng moh nau kan ta trong. He mâu khay gĭt ôh moh nau ngih brah tâm jrăng. Lah bu ôp tăn tôr ƀon ma meh, nê, ngih brah Freedom Drive, ngih brah Bunong. Chúng ta có thể nói, anh nhóm ở đâu, có thể là chúng ta nói là ở hội thánh Bunong ở Freedom Drive đó. Nhưng công việc ở đây đang cần chúng ta thì chúng ta không biết, bởi vì chúng ta chỉ là đến nhà thờ về. Nar aơ oh nur oh nô he, ăn he gĭt nau he ŭch hăn chuat tâm Kôranh Brah ăp nar i mrô nguay. Du ai chuat hăn tâm nau rŏng ndrel ma nau tâm rnglăp. Ngih Brah Ndu he tơlah he mâu du ai hăn tâm nau rŏng jêh ri ndrel ma nau tâm rnglăp, mâu dơi jêng. Tâm bri mi a nơh ngăn nau he i tâm nkhah. Jêr ngăn he geh ma tâm rnglăp. Jêr ngăn nau he geh ma ndâk njêng. Nau kan geh ma du ai hăn tâm nau rŏng. Du ai nau tâm rnglăp. Jêr ngăn oh nur oh nô. Trong 2 nây. Gay ăn nuih n'hâm phung nây dơi geh nau bonh lĕng jêh ri sŏk nau rŏng ma nau tâm rnglăp. Kôlôs nkô̆ 2 trong 2 nây. Nây yơh jêng nơm bu chuat hăn tâm Kôranh Brah ăp nar mrô nguay ăn he chuat tâm nau rŏng ndrăng he. Jêh ri ma he geh nau tâm rnglăp ngăn. Ngih brah tal nguay tâm ƀon Yêrusalem. Kan oh mon nkô̆ 2 trong 42. Mâm he saơ ta nây he uănh. Khân ih saơ ngih brah ndrel ma gâp, nguay bar. Ôi khân păng srôih oh prăp nau nti phung kuăl oh mon. Tâm rnglăp ndrăng oh nô. Nau kêk kapŭng jêh ri nau mbơh sơm. Nây jêng ngih brah tal nguay. Đây là hội thánh đầu tiên tại Jerusalem. Mông nây khân păng srôih nhŭp prăp nau nti phung oh mon. Srôih nhŭp prăp nau nti, nau Brah Ndu ngơi, i khân păng ntŭk i rbŭn nây. Srôih nhŭp nau tâm rnglăp, srôih nau mbơh sơm, gay ma ngih Brah Ndu jêng play văch ma têh. Tơlah khân păng mâu nhŭp ôh nau nti nây, mâu nhŭp ôh nau tâm rnglăp nây, mâu nhŭp ôh nau mbơh sơm nây, ngih Brah Ndu nây jêng mâu? Nar aơ oh nô he gâp vah vơl ma ngih Brah Ndu he, ta aơ mbu nơm tâm he jêng che, jêng u, jêng oh, jêng nô i lĕ vât iăt, i lĕ vât kan, i lĕ vât mbơh, i lĕ vât ngơi, ăn he nsrôih nhŭp prăp nau nti nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri nsrôih nhŭp nau tâm rnglăp, nsrôih nhŭp nau mbơh sơm, nsrôih nhŭp nau tâm rŏng. Gay ma ndâk njêng ngih Brah he ma nau văch ma têh. Tơ nây yơh jêng nơm bu nau he lah. Chuat tâm Kôranh Brah, chuat hôm tâm Kôranh Brah ăp nar, jêh ri he nhŭp nau nti ăp nar, he nhŭp nau tâm rnglăp ăp nar, he nhŭp nau mbơh sơm ăp nar, he nhŭp nau tâm rnglăp tâm rŏng ăp nar. Ri jêng ngih Brah Ndu he jêng play văch ma têh. Tơlah he mâu nhŭp nau i nây, nau he ndâk njêng gơnh dŭt. Tơlah he mâu ndjôt nau tâm rnglăp, mâu ndjôt nau tâm rŏng, nau ngih Brah Ndu ndâk njêng he gơnh dŭt, gơnh roh. Brah mhĭk nar aơ mâu ŭch he tâm rnglăp. Brah mhĭk nar aơ mâu ŭch he ndjôt nau nti ôh. Brah mhĭk nar aơ mâu ŭch ăn he mbơh sơm ôh. Nau nti aơ jêng khlay, klach yơk ma Brah Ndu. Yor ri tâm nau Brah Ndu ngơi nti găr srih tâm puăn ntil neh. Neh nguay, neh nhơ kalơ klêr, neh bar rŏ trong, neh pe mpach lok, neh puăn lŏng neh rlŭng. Ta ntŭk i neh i tâm puăn ntil neh, ta ntŭk neh i geh nau play, neh uah, neh rlŭng neh. Nau tâm ban nâm oh nô neh. Ăp nơm he iăt nau Brah Ndu ngơi, ndjôt prăp nau Brah Ndu ngơi êng êng. Dôl mông i iăt nau Brah Ndu ngơi tât đŏng ta ngih Brah, i he păng ma nau mĭn, nau kan êng. Ma ƀon he lơ oh nô vay ngot. Ngul bar bu saơ. Hơi, rngeh du hơi ba bu saơ. Ka bu ba bu ba. Nau mai rê vô chừng ma hăn Đắk Lao hê, hăn a chach hê. Du hơi a bu saơ ba. Ar gŭ ba gĭt ka tao ba lôi ƀon hăn Đắk Lao hê. Du hơi a bu saơ. Hơi, nau mai rê wa jim hăn lam ai. Pua ba rê yơh bu saơ ba. I nau mĭn ba ri hăn a chau chi. Nra tâm ban nâm ăn bro nong ai he ŭch ma. I săk he gŭ ta ngih Brah, i nau mĭn he ŭch ma, i sóng he. Tong i phát sóng he ta ri jêng ăp ntŭk i chi. I săk he dơm ta, i nau jêng ta ngih Brah he ŭch ma jêng, ŭch ma nuih jêng, he prĭt nau jêng tâm Kôranh Brah mâu geh, ma yor lah mâm ƀư? Yor nau mĭn he ntŭk êng, i săk he ta aơ, i nau mĭn he jêng ntŭk ri, tong ntŭk kan êng ri. Dăn Brah Ndu kơl ngih Brah he, oh nur oh nô he, ăn he chuat hŏm tâm Kôranh Brah ăp nar, jêng nơm gŭ ndjôt prăp nsrôih, ndjôt prăp ndơ nau chroh, nau nti nây, gay ma nau chroh he jêng play văch ma têh. Tơlah nau chroh he. Tơlah khân ay may jêh ri gâp gơnh dĭl nau he chuat tâm Kôranh Brah ăp nar, gơnh dŭt nau he tâm rnglăp, gơnh dŭt nau he mbơh sơm. Mâm ƀư? Mâm ƀư nau nây? Ma yor lah he mâu ndjôt prăp nau nây. Tơlah he gơnh dŭt nau rŏng, he prăp he ba đê. Tơlah gơnh dŭt nau tâm rnglăp, mâm ƀư? Ma yor lah he mâu ndjôt prăp ôh nau Brah Ndu ngơi. Kơt phung i neh tâl nguay a. Yor he nar gơnh dŭt jêng, gơnh dŭt gơnh roh. Tơlah he ndjôt ngăn, prăp ngăn, âk ntil nau tât, âk ntil nau jêr, âk ntil nau geh, khân ay may jêh ri gâp ăt chuat tâm Kôranh Brah ăp nar. Ăt ndjôt nau tâm rnglăp, ăt ndjôt nau tâm gop, ăt ndjôt nau rŏng. Jêh ri mâm ƀư? Jêh ri khân i klach yơk ma Brah Ndu, klach roh oh, klach roh nô, klach roh kônh, klach roh. Mâu ŭch ngăn he roh, yor he jêng mpôl hôi mông a. Dăn Brah Ndu kơl ngih lĕ he, sâm nti he, ăp nar he gŭ rêh, ăn chuat hăn hŏm tâm Kôranh Brah ăp nar, gay ma nau chroh he jêng play văch ma têh. Gâp ƀiă ăn chuat hăn đah nau chroh gŭ nâp, tâm nau Yuăn de lah hãy bước đi bằng đức tin vững vàng. Tơlah he chuat tâm Kôranh Brah ăp nar, tơlah he mâu chuat đah nau chroh. Kơt gâp lah dơh, nau chroh nây gơnh chôt, nau chroh nây gơnh dĭl, nau chroh nây gơnh chalơi, nau chroh nây gơnh rdja nuih, ma che chau lah gơnh rdja nuih. Kơt ôi nau chroh he ta ntŭk nây mra, kơt ôi bu dơm he geh nau kan, kơt ôi bu dơm he kan aơ kan ri tâm ngih Brah. Mâu lah he jêng phung chroh tâm ngih Brah, he gơnh dŭt, gơnh dĭl, tơlah he mâu chuat đah nau chroh gŭ nâp. Ri, tơlah he mâu chuat đah nau chroh gŭ nâp, khân ay may jêh ri gâp ma gơnh dŭt nau chroh nây, gơnh dĭl nau chroh nây, gơnh plơ̆ nau chroh nây, jêh ri gơnh chalơi nau chroh nây. Mâm ƀư? Ma yor lah he mâu hăn chuat đah nau chroh i gŭ nâp. Tâm ntrong 5: Khă tơlah khân may săk gâp gŭ ngai, ƀiălah huêng gâp ăt hôm gŭ ndrel ma khân may. Saơ tâm khân may drăp ndrăp ring jêh, jêh ri nau chroh gŭ nâp tât ma Brah Krist. Nây jêng kôranh nơm nti Pôl saơ ngih Brah Kôlôs. Mâm nau păng lah? Khă lah gâp mâu gŭ ndrel ma khân may, ƀiălah huêng gâp gŭ ndrel ma khân may. Khă lah gâp nây săk gâp mâu gŭ ôn hên khân may, mâu đă ôh khân may kan a kan ri, ƀiălah huêng gâp ơt ma nuih n'hâm gâp ndrel ma khân may ta nây. I Pôl saơ tâm ngih Brah Kôlôs a, saơ tâm khân may drăp ndrăp ring jêh, jêh ri nau chroh gŭ nâp tât ma Brah Krist. Tâm bu kôranh nơm nti Pôl păng saơ ngih Brah phung chroh Kôlôs ta ntŭk nây mâm ƀư? Răp jăp ngăn. Tâm nau Yuăn de lah.